Aytma d istma ɣinna ɣ d-ittemnad, ma ugun s tmazirt wala berra-ns, ra awn nini berrkat darneɣ tiklit yaḍni ɣ usays n usnu n tiram "Ma rad ncc ass ad". Rad nberrek n-ca-allah s si Lḥusin Ccibani, tessnem-t kullu. Ra nẓer man anaw n tiremt rad aɣ iḥil. Si Lḥusin, merḥba bik darneɣ. Barakallah fik a lalla Faṭima. Temḍarat, kulci bixir? Lḥamdulillah ya Rbbi. Ma rad aɣ tessnut n-ca-allah? Légumes en croûte. Ad as nsker la pâte brisée, walakin dɣikad n-ca-allah ad nsker s ṭṭariqa n la pâte brisée yaḍnin. La pâte brisée ad tili salée, walakin s zzitun. Lli iqaman, rrbiɛ, ad as nsker zzitun, nsker-as skunjbir, imik n lhrisa et ainsi de suite. I la pâte? Ay, i la pâte. Rad tskert nta ɣ wammas lxḍart. Fk-aɣ lmaqadir. Ay, iṣḥa. 500 gram n uggurn, 300 gram n tmudit, tqriban 150 gram, 100 gram n tflflt, tflflt ixlṭu. Ay, tarumit. Niy-as tisnt, skunjbir, lhrisa, lxbizat tgan des épinards, chou-fleur inwa g waman nbrrd-t, zzitun asggan, lkfta, farina ɣwad ɣir tɛbir, maci muckil. As as nxdm la pâte. Snat n maṭica, yat tglayt, tṣfira wala lbẓar. Ad nzwur s la pâte. La pâte a iyan tamezwarut n-ca-allah. Ra nsker. Ay, ad nsker la pâte tamezwarut. Ra ɣid nsker lblaṣa ma ɣ tɛjant la pâte nit. La pâte brisée salée ism-ns. Ay, aggurn, iṣḥa. Zifna a Faṭima. Nzid farina. Zzbda. Fk-aɣ lmaqadir bḍḍbṭ. Ad nasi lmaqadir mnck ad yan. 500 gram bɛda, tzayd-as imik kifk. 500 gram n tmudit. Ay, n tmudit. La, aggurn 500 gram. Tamudit 300 gram. 500 gram n uggurn umlil. 300 gram n tmudit. N tmudit. Yat tglayt. Sir. Mnbɛd tisnt. Acku nna la pâte tsemmum. Ay, tmrrɣ. Mnbɛd as nzgr lɛṭrya kullu-tt. Skunjbir. Imik n skunjbir. Lhrisa. Lbẓar. Imik, imik n tṣfira. Imik n lxrqum. Aya ɣir xf llun ṣafi. Nsin ad tt-id tkemmel. Ɛla barakat llah. Ad nxelleḍ kulci ɣid. Tasaɛt lli ɣ t nxelleḍ n-ca-allah ar tasaɛt lli ɣ tumẓ mzyan, ad tt nbḍu taqriban xf tlata, yaɛni waḥd ɛla tlata as nzyyan, u nnṣṣ mqqurn as nzayd zzitun. Ar nsrɛa ɣilad lmaqadir-an. Ar tnt nɛjan s ifassn-nɣ bac ad naf a stt nsmun. Ar d akk tumẓ a lalla Faṭima. Ad tt nssxdm ar d akk tumẓ. Nsrḥ-tt s rrulo. Niti ar tt nnaṭṭu f kraṭṭ twal. Ayy. Aywa, ad tt nfrk, ad tt ndlk ɣir yan imik a Faṭima. Maci a cna, bac ad tamẓ zzbda, bac ad tnrẓm. Mbeɛd nskr-as nnṣṣ n tinwi ɣ ufrran. Hati tujad a lalla Faṭima. Allah ijɛl ci baraka. Ɣilad la pâte-nɣ hati nɛjn-tt. Nga gis lmaqadir, tẓram lmaqadir lli gis nga. Ɣilad ra stt nbḍu f kraḍ igzman. Yan ugzum ra t nsmun ntta d zzitun asggan. Sin igzman-a yaḍni ra sis nɛdl l'en croûte, wayyaḍ ra sis nɛdl ddikor ufella. Iyyah, hakkak ad nzri, ad nbbi zzitun. Barek sibla. Ad nbbi zzitun. Zzitun, hati illa yan s ixs-ns, d wayyaḍ nkks-as ixs. Hatinn ad imun. Nkks-as ixs-ns i zzitun asggan, ɣilad ra t nbbi. Iyyah, bismillah. Ṭṭariqa iziln yaḍn n la pâte brisée, ɣad itbddal lmadaq-ns, hati salée. Ɣad itbddal lmadaq-ns. Hatinn dar lalla Faṭima tujad. Ɣilad lliɣ nbbi zzitun asggan. Iyyah, ixṣṣa-yi zun txṣṣa a Faṭima. Voilà. Ttult-ns ɣilad ad t nsrɛi d zzitun. Ixṣṣa ɣir a nsrɛi d zzitun. Xttad a ra tt dis nsrɛi. Iyyah. على بركة الله. Ra ntiwr ar tt nttɛjan bac ad kullu ikcm zzitun s ugns n la pâte. Iyyah. Ma ra nskr ɣilad a si Ccibani? Iyyah, ad tt nsrḥ s rrulo. Nskr ɣir le papier. Hati niy-as imik n zzit tabldit. Papier cuisson. Niy-as imik n zzit tabldit. Iyyah, nmsḥ-as a lalla Faṭima d imik n le pinceau. Pinceau ma s as nzɣur zzit. Ɣilad ɣwalli papier nɣd lwrq nna f ra tdlkt la pâte. Iyyah. Nga-yas zzit, zzit tabldit, bac ad trxu i udlak. Mazal adlak. Hati-tt. Iyyah. Ad tnu ɣ ufrran. Mnbɛd? Wala ad tkkis lwrq ttani lli as nga f uflla. Iyyah. Nḥawl ad tt nxdm yan imik s lfrciṭa, bac ad ur tuf. Ad ur tuf. Hatinn ɣikad tujad. Ixṣṣa ad tt ngr s ufrran n-ca-allah. Tqriban mnck n luqt ra stt naj ɣ ufrran? Tqriban 10 dqayq. 10 dqayq ɣ ufrran gis tili 200 daraja. 200 daraja ɣ ufrran. La pâte-nɣ lli nsrɛi d zzitun, hati-tt ndlk-tt, tẓram mamk as nskr nnqbat s lfrciṭa bac ad ur tbzg luqt lli tt nssnu. Darajat lḥarara n ufrran 200 daraja, tqriban ra stt naj gis 10 dqayq. Ad nmmatti bac ad nɛdl lxḍrt d les épinards. Taɣnjawt n zzit tabldit. Tabldit, Voilà. من بعد را نقرض les épinards باش امزن يميك ن تينوي. راس نتيني en chiffonnade. ماشي انتي نغد الربيع، غير يعني يميك. ور تبان تقرات. اس نتيني en chiffonnade. يلا، على بركة الله فاطمة. صافي. درتي نسحب لك. نقا les épinards نغد البقولة اماس ن الزيت. زيت تابلديت. صافي، سحركت. دغيا كذا اس نسير ليقامت. يميك ن تصفيرة. سيميك ن تسمي. ما غير دارني يميك، زيت تسنيد غ تيفلفلت، انت تيخص الطعم، ادورت نو. البارة ورث نو، شوية، اييه. الطعام. تمشي شوية، تامز الفورما. غيلاد را نسماس البقولة. نقاس كلو العطريات. اييه. هكا تنوا غار سيميك. اييه. هاني صافي، تزايد. أساس كيف يفلفل. يفلفل أرومي، يفلفل يميمن، نبيت، دارنغ أوراغ د أوزكزاو، نبيت تقريبا طروفا، غيكاد اللي تمناد. غير يميك يفلفل. را تن نصرع د الخبيزة. الشوفلور راه ينوا غ وامان، خصنا نزيد يميك ن الشوفلور، يكمل تينوي نس. الشوفلور نا نسنوات غ وامان. اييه. نفرتين كا لالة فاطمة، زوند غيكاد. ولكن غاس الحيل. عرفتي لالة فاطمة زين. غاس الحيل نسحركت باش ندير، إيه، فاطمة. أشكو الشوفلور دغيا را تفروري. غادي تفروري. سنكال الخضر. باش نسمو الصوص الخضر. الخضرت توجد، الله يعطيك بركة. صافي؟ بركة. إيه، بركة. شوف، بسم الله فاطمة. إيه. كاردي نزري ياضنين، هاتينا. هاتي سيدي. عرفتي كي الصداع. من بعد الكفتة. الكفتة، دارنغ غير الكفتة وفوناس، إيه. تزدا سيميك ن تادونت. نقاس يميك ن الزيت تابلديت. الزيت تابلديت. نقاس ليقامت نس كلشي. تصفيرة. البزار. يميك ن الخرقوم، يميك ن البزار، يميك ن سكنجبير. تيسنت. الهريسة. هاتي داغ توجد إن شاء الله. هنزل خصوصا ما ينساو. تقريبا فاطمة. حتى إلا نغ وفران راس نجبد. بركة. صافي تنوا، إيه. أشكون نفاس تقريبا 10 دقايق. إيه، بركة. باش تدي كي صغيرة. السنسير صغير، عرفت الساعة اللي غير نوجد إن شاء الله. عاد نجبدت. La pâte brisée هاتين نكيستيد غ وفران. زرا ماكلي تقا نص ن تينويت، تنوا. راس تنجي كا راس نحتيجي. نخلط. را نصرع الكفتة اد د العطرية اللي اس نقا. على بركة الله. هاتي سيدي توجد. إيوا، غيكاد ا نبدو المونتاج. اد غيكاد نبدو المونتاج. تعدل، تعدل، إيه. غير نيت غير كنت. Directement. إيه. نبدو س الكفتة. راس نفرش الكفتة. الكفتة اللي نصرع د التوابل، إيه، كلو. من بعد الكفتة، غادي نزري يميك انا سندان الخضرت. الخضرت اد، لا قيس البقولة، لا قيس الشوفلور. اييه. لا قيس كلو، نمزر اللون يفلفل والفروري. يميمن. سيدي لالة فاطمة. من بعد نكمل س الخضرت ياضنين. نزري س مطيشة. مطيشة ام نص ن الدوار. راس تقي ف الخضرت، ياك؟ اييه. مطيشة، في ساعة ا ترطاب س تينوي. نبيت نص ن دوارين يسديدن، يعني يميك. من بعد الكفتة. اللي غادي يقولنا الكفتة، نتقا كي مطيشة ان وفلا. من بعد الخضرت عاد la pâte. عاد من بعد تنو غ وفران تقريبا ربع ساعة. نهضر شوية. نصنع عندنا دغري الخضرت. ارت نتقال دغيكا ار كيغ تنوا يميك. إيه. عاد راس تقات la pâte ان يكي نس. لا، أصلا دغيكا أزوار la pâte. أزوار la pâte صافي تنو. هكاك. إيه، سزوار دغيكا la pâte غاينا ف ا تسمى en croûte، أشكون راه ا نسوتول la pâte. إيه، زرتي تياس la pâte feuilletée، نغ زوند تكر ن وسلم، نغ تكر ن الطرف ن تفيا. اللي غات نسدوار نغ ات نسوتول la pâte اللي نستعمل. عرفتي، هي سميات en croûte. نكني غاساد نسكر la pâte brisée salée. La pâte brisée يسموم. إيوا، على بركة الله، غيكاد نزري س التزيين. غيلاد إيمانا ينغ اللي غدا اللي غنعدل الحشوة اللي را نق غ واماس ن la pâte، دار الكفتة، الخضرت. إيه. نعاود نقاس داغ مطيشة. نقاس الكفتة، نقاس تي داغ الخضرت، راد ناسي la pâte، عاد اس تن نق غ يكي نس. وكان من بعد نسكشم ت، تصفر إن شاء الله. اختي زرت شكلات. خصها تكون تتفتي مكان. أر گيس نسكار غير. إيه. سماطينا لي فعلًا. غير سماطينا. الديكور تلعب الدور. أسي لا فاطمة. يلا فاطمة، استسخنا. را تنزد داغ لجناب، أيه، باش أداغ تامز الحشوة. أيه، مزيان. تيتاس يان الشكل ديال العبار. برافو والله فاطمة، عندي ما يتسالك. صافي، تخرجت، را تاسيت الدبلوم. هات لا فاطمة. راس نگ يات توكست. إيه. أر تاشكا la pâte تبسوس، تهشيش. تهشيش. باش ديتو la pâte تهشيش، إخصا أ نزايد الزبدة. أ نزايد تموديت، الزبدة. تموديت تتجان العجين أر تلگا. هذا الشكل نس النهائي. إلما أرتيد نتگا الحشوة يان ف تغزي. أخساسي. غيكاد لي تزرام. الشكل يفولكين. راست نشكم س وفران غيلاد. يعني ميك نسكشم س وفران. يعني ميك نسكشم س وفران. هكا نمسح هكا، نزايد اس إميك ن الزيت. الزيت، الزيت تابلديت. عاد نبي طروف ان لجناب. عاد ت نسامس إميك ن الزيت تابلديت. إميك ن الزيت تابلديت. البصار. نبي لجناب أ لا فاطمة. باش هاد نشاشك غير واش كلي دارنغ يلان غ الحشوة. را نبي لجناب ن la pâte لي س نسا أوزدار. ناسيد لا فاطمة على بركة الله. La pâte tḍeɣ da kullu tnwa. Rad as-nkkis tisggiwin-an lli ntwi. Tisggiwin. Sers-t ɣid. Safi, tinit-i taqriban mnck rast najj ɣ ufran. Taqriban rubuɛ saɛa. 15 dqiqa. Daraja lḥarara. Acku tamzwarut nssnwa-tt i 200 daraja taqriban. La pâte tezwar. 200 daraja. Tta nttat 200 daraja. Iman tḥemmr fi saɛa daraja ci baraka. Safi, ncallah. Imannayen iɛzzan, lxḍrt en croûte, tẓram mamnk ad as-nskr, tẓram lḥcwa mamnk ad as-nskr, la pâte ḥtta nttat, ra stt nckm s ufrran taqriban 15 dqiqa, 200 daraja lḥarara ufrran. Ilmma nkkes-t-id nurri-d bac ad nẓer cckl iggʷran n tiremt n ɣassad. Ɣas yewjad. Ad nqḍ ufrran. Tẓram ɣilad akk lli iga, lweqt lli ɣ inwa izggaɣ. Izggaɣ la pâte-an. Mn baɛd, bac ad t-nskr ṭṭabaq n tqdim. هان الطبق ن التقديم أ لا فاطمة. العبار نس أينا. طبق. قبل بعدا إخصا أ يسول يمزي إميك. مع الدير غسولة فلاس نفي إميك الفرماج يحكان. الفرماج يحكان. باش أ فلاس يفسي، يفاس. أيه. يفاس يان المنظر يفولكين. من بعد أس نكمل la décoration س la salade laitue. La salade laitue ولا الاختيار نون، أنا la salade نا ترام، أنا الديكور نا ترام، أيه. أسيس تسكرم، تسفالكيم سيس. راس نگ الخاطر، أشكو كلي س نا la pâte تلگوا. أيه. راد اس نگ الخاطر، راد اس نكيس papier cuisson. سيس لا فاطمة إميك. من بعد اس نگ إميك ن الخس. تيس نسفالكي، أد اس نفي إميك ن تزگزوت س la salade laitue. إميك ن تزگزوت ضروري. باش تباين إميك ن المنظر. ناتين علينا فاطمة. أسيت خصوصا. أس تزايد إميك الفرماج، ماشي مشكل. تبارك الله عليك، أ سي الشيباني. بارك الله فيك. إماناين، الوصفة ن غصاد هاتي تگادا، تستوى. نسكر اس التقديم، يعني غادي نسكر اس décoration س la salade، أوكان كوني دارون الاختيار تختارم أينا س ترام أ سيس تسكرم، أ سيس تسفالكيم. إيه. سي الحسين الشيباني، ما را تنيت إ يماناين؟ إيوا أسن إنيغ أد تي جربن هاد الوجبة إن شاء الله. تنميرت نك أ سي الحسين. بارك الله فيك. راكي نقرا إن شاء الله الجديد، الحلقة د يوشكان إغ ت إنا ربي. يا ربي، الله يحمل إن شاء الله. تنميرت. يا ربي. أيتما د إستما، تيرمت ن غصاد تزرام ت، نسكر الخضرة en croûte، نگا اس la pâte brisée salée، la pâte brisée لي مو نگا تيسنت. ترورم لعقل سماس المقادير، إخصا المقادير وگرن د تموديت، كلي س اونت إفا سي حسين الشيباني. تزرام الطريقة ن تنوي نس، وانا يران أ يسقسا ف كرا ن تغاوسا، نغ وانا دار كرا ن تنايت، الإيميل التي تنمي على دومي زرنون، maranchassad@snrt.ma. أر كن بهرا نسنيمير، وجي غاونتو مرد لهنا، أر تيس ديتان د يوشكان إغ ت إنا. Surf-i a gma, han tawada dari. Ad ur tgdmir ixf. Surf-i ula kiyyin. Nkin ad igan axatar, s uya nkin as illa ad ɣur-i tqqim. Snd ma iran, ad ttakkwn saqsa, ukan ntta tayra istin aynna tra. Imma nra a kmm nsaqsa, mani trid ad digs tqqimd, ɣur gma, nɣd ad didi tmund ad ɣur-i tqqimd dg taddart. Nkin rḍiɣ ɣifun s sin. Aya d ayd igun ɣer. Masan kdad d uqlul lmatun. Nna guyur ay asmi tnna ddud ɣur-i. Ad kun ajx. Ad awn yaws Rebbi ay ifrax inu. Mibni xatarn, hatin abaynu idakku.